སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་སོ་ཚང་མ་འོ་མ་ཙོགས་ཟེར་ན་ག་ཏོ། ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་པོ་ཏེ་ནང་ནེ་མར་ཕིང་ཡ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ཟེར་མ་ནེ། འོ་མ་མང་པོ་སྲོག་སྟེ་མ་ནེ་མར་བིང་ཡ་མ་ནོག་པ། འོ་མ་མང་པོ་ཞིག་སྲོག་སྟེ་ནེ་ཏེ་ནེ་མར་ཁག་ལ་རེ་བིང་སྟེ་བ་ནོག། འོ་ཏེ་ཙོགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ ཨ་ཟུག་གི་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་པོ་འོ་ཟུག་གི། འོ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་བོ། བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་བོ་ཟེར་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་རང་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ཏེ་ནེ་ཚང་མའི་དོན་དག་ག་ཕིའ་མ་ནེ་མ་གྱུར་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དག་ག་སྒྲུབ་ཅེས་ཤིག་ཕིའ་ང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་གོས་ས་རག་ཟེར། ད་ཏེ་བས་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་གོས་ས་རག་ཟེར་ཁན་བོ་ཏེ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཏེ་ཡོད་ནེ་ག་ཏོ་ཏེ་ནེ་ཅི་ཐོབ་གོས་ས་རག། སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ཅི་ཅོ་ཅེས་ཨིན་ཟེར་ན་ག་ཏོ། ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཏེ་ག་ཏོ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ན་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་མང་པོའི་དོན་དག་ཅོ་ཉན་དུག་མ་ནེ། འོ་ཏེ་ཕིའ་ང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་གོས་ས་རག་སམ་ཁན་བོ། འོ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་ཟེར་ནོག་མ་ནེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ང་དང་ཧ་གོའང་ཉམ་པོ་ག་ད་བླ་མ་བོ་ནེ་གསུངས་ཏེ་ཏེ་ང་དང་རང་ཏེ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་རག་ས་མ་ནེ། ཏེ་ཧ་གོའང་ཉམ་པོ་ཏེ་བོ་ཡང་ཡང་ང་སམ་པ་ཏང་ཏེ་བོ་སྒོམ་པ་ཟེར་ནོག། ཡང་ཡང་ཅི་ཨིན་ད་ཁ་ཟུག་ཨིན་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་སྐྱེ་ཡ་ནོག་སེམས་ནང་ཡོང་ང་ནོག། ཌི་ཝེ་ལོབ་ཆ་ནོག། ད་ཏེ་བོ་སེམས་ནང་སྐྱེས་ཏེ་ན་ད་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས། ཏེ་ནེ་ཏེ་མི་བོ་ཏེ་སུ་ཞིག་ཨིན་ནའང་འདྲ། ཏེ་མི་སྐྱ་ཨིན་ནའང་འདྲ། ཏེ་ནེ་ཆོས་པ་གྲྭ་པ་ཨིན་ནའང་འདྲ། སུ་ཨིན་ནའང་འདྲ། སྤྲུལ་སྐུ་ཨིན་ནའང་འདྲ། སྤྲུལ་སྐུ་མ་ཡིན་པ་ཨིན་ནའང་སུ་ཨིན་ནའང་ག་ཚད་ཏེ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་པོ་སྐྱེས་ན་སེམས་རྒྱུད་ཨིན་ན་སེམས་ཨིན་ན་ཏེ་བོ་སྐྱེས་ཆ་ན་ག་ཏོ་ ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ནོག། ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་རྒྱལ་བའི་སྲས་སི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ནོག། རྒྱལ་བའི་སྲས་ཟེར་ན་ག་ཏོ་སངས་རྒྱས་སི་སྲས་ཨིན་ནོག་ཟེར་ནོག། སངས་རྒྱས་སི་ཕྲུ་གུ་ཙོགས་སུ། ཏེ་བོ་སངས་རྒྱས་སི་སྲས་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་ག་ཏོ་ཨ་ཙོགས་སི་ཅི་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་པོ་སྐྱེས་ན་རྒྱུད་ལ་ཡང་དག་པ་གཟིགས་པ་ནི་མ་ནེ་གྲངས་ནི་མ་ནེ་སྐྱོན་མེད་ཁན་ཅིག་སྐྱེས་ཆ་ན་ ཏེ་ནེ་མགྱོགས་པ་སངས་རྒྱ་དུག་ཟེར་ནོག།